करमचा, वा खबर चाल री तो मालूम है कई? कसी खबर? नरी खबर चाल री। कसी खबर की की रियो तू, न्यू वताड़। अरे वा खबर रे, न्यू की रिया के योगी जी ने मोदी जी ने पहला तो सिटिया का नाम बदलता, अभी तो देश को नाम भी बदलवा लाग्या। इंडिया ती भारत कर रहा, वणी खबर की की रियो मु। हाँ, वा तो देखी ली नी, इंडिया को नाम हटाई ने भारत कर रहा, देखी ली। कतकी वा तो कई बल्ले कर रहा है, यो ही रेवा दे के, यो ही अतरो बढ़िया है। कर रहा है तो बढ़िया बात है के, करवा दे के, आपड़े कई जाई रहे। अरे बढ़िया बात है तो, हैं? भारत हीज आपड़े देश को नाम, इंडिया थोड़ी है कई जो। हाँ, वो तो है। वैसे आपी गाम में न्यूज कां के भारत जीती गई ने भारत ने अतरा रन बनाया था, न्यू ने वैसे आपी भारत हीज कां। अरे, आपी तो भारत हीज कां, पर विदेश का लोग आपड़े के, के इंडिया के। नहीं, इंडिया आपड़ा देश को नाम है ही कोनी। वे कई, पहला अंग्रेज आया था नी आपड़े देश में, जो उन्होंने इंडिया नाम कर दियो आपड़े देश को। आपड़ो भारत देश है, जो सिंधु घाटी के मणि पार है, मतलब सिंधु घाटी, सिंधु नदी, जो वणी को नाम कई तो सिंधु थो, जो वणी सिंधु नदी को नाम भी वणाने कई कर दियो, इंडस, इंडस कर दियो अंग्रेजा ने, ने इंडस घाटी के उस पार जो देश है, उसका नाम भी इंडिया कर दिया उन्होंने। लेकिन अपने देश का नाम भारत था पहले से ही। ने अपने संविधान में भी यही है कि भारत देश, इंडिया थोड़ी ही क्या, इंडिया तो वो खाली अंग्रेज देश छोड़ के चले गए, तो वो इंडिया, इंडिया सब कहने लग गए। बाकी आपड़े देश को नाम भारत है। हाँ यार, या बात तो सही है, पहला आपड़ा देश को नाम भारत ही तो, तो अंग्रेजा ने कर दियो यो। हाँ यार। हाँ, कर दियो ने, वो तो मोदी जी कर रहा है तो बढ़िया है कि इंडिया को नाम भारत है, वैसे भारत ही है ने इंडिया, इनमें कई गलत बात है? या तो और अच्छी बात है कि अच्छा अच्छा काम कर रहा है अभी तो। हाँ, काऊ दर्शकों, थाई मालूम है कि कोनी, इंडिया को नाम भारत वी रयो, खबर चल रही है इनमें, तो थाकी कई राय है इनपे, मतलब इंडिया को नाम इंडिया ही रहनो चावे या इंडिया को नाम भारत रहनो चावे, कई रहनो चावे, ती कमेंट करने वताड़ो यार, थाई सही लागे जो बताओ यार माए भी। हाँ, कमेंट करने वताई दो माए कि कई सही है कि गलत है, यो करिया कि न करिया, यो सही है कि गलत है। ने माको चैनल सब्सक्राइब कर दीजो ताकि माए भी सपोर्ट मिले। जय हिंद, जय भारत।